भारत माता की, नरेंद्र मोदी जी, डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा जी, हारंगजाव कॉन्स्टिट्यूएंसी। नमस्कार, Juthai। आज यहाँ पे हारंगजाव कॉन्स्टिट्यूएंसी में अरुणोदय का इनॉग्रेशन का दिन में हम यहाँ पे आया है और आप लोग से मिलके बहुत अच्छा लगा। और मेरा साथ आने वाला यहाँ का सीडीसी चेयरमैन प्रताप हाफलोंगबार जी और काउंसिल का नॉमिनेटेड एमएसी अजय चक्रवर्ती जी और बीजेपी पार्टी का वाइस प्रेसिडेंट पालाल लंगखल जी और इसी ब्लॉक का बीडीओ और यहाँ का टाउन कमेटी का चेयरमैन और लांगथासा जी और जितना भी यहाँ पे माता जी और मेरा बहन, दीदी, सब लोग यहाँ पे आया है कि हारंगजाव का जो कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए टोटल यहाँ पे 1641 आप लोग का अकाउंट में शायद ढुक गया होगा, 9000। तो इसीलिए हम बहुत अच्छा लगा और हम लोग का माननीय Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma जी के लिए एक बार हारंगजाव का तरफ से खड़ा करके एक बार तालियां से धन्यवाद देने के लिए मैं अनुरोध करता हूँ। सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, एक बार खड़ा होकर तालियां दे दीजिए। आप लोग 9000 मिला तो एक बार तो तालियां तो बनता ही भाई। Thank you. तो आज दिमा हासाओ पे, पूरा आसाम में अरुणोदय दिया गया है, 40 लैक्स जो बेनिफिशियरी दिया गया है, उसमें 3600 करोड़ पैसा ढुका है और हम लोग का दिमा हासाओ में 29,689 बेनिफिशियरी मिला है और हारंगजाव में 1641 मिला है। आप लोग सोचिए कितना हजार करोड़, दिमा हासाओ में भी लगभग 26, 27 करोड़ आप लोग का अकाउंट में मिला है, घुस गया है। क्योंकि बीजेपी गवर्नमेंट हमेशा देश के लिए अच्छा, समाज के लिए अच्छा के लिए सोचता है और समाज के लिए, देश के लिए अच्छा करने के लिए अपना घर अच्छा होना है। घर अच्छा होने के लिए क्या होना जरूरी है? महिला लोगों का हाथ में पैसा होना चाहिए और घर को अपना माँ, दीदी लोग ही अच्छा से चला सकता है। क्योंकि लड़का आदमी लोग बाहर का काम करता है, बाहर घूमता जाता है, पर लेकिन परिवार, बेटा, बेटी, अपना घर कैसे चलेगा, उनके लिए सबसे चिंता करने वाला अपना घर का आदमी ही चिंता करता है। इसीलिए दुनिया में सबसे अच्छा देश बनाएगा होने से हम लोग का घर अच्छा होने लगेगा। आसाम में पूरा देश में सबसे अच्छा स्टेट बनेगा तो घर अच्छा होने लगेगा। जैसे कि हम लोग भी बोल रहा है, दिमा हासाओ का सबसे अच्छा काउंसिल बनाना है। हम मुख में, इलेक्शन में ऐसा मुख में बोलते जाएगा, लेकिन हम लोग काम नहीं करेगा तो अच्छा कभी नहीं बनेगा। क्योंकि सबसे अच्छा काउंसिल बनाने के लिए अपना परिवार अच्छा होने लगेगा। अपना परिवार अच्छा होगा तो आपका लड़का बच्चा स्कूल जाने सकेगा, स्कूल ड्यूटी करने सकेगा, स्कूल फीस देने सकेगा, तब आपका लड़का बच्चा अच्छा से पढ़ाई करने से डॉक्टर, इंजीनियर, अच्छा शिक्षा मिलेगा, तब हम लोग का हारंगजाव, तब हम लोग का दिमा हासाओ अच्छा होगा। तो ये सोच के हम लोग का बीजेपी पार्टी ये सब स्कीम लाया गया है। और आप लोग महिला उद्यमिता का तरफ से भी दिया गया है। थोड़ा पहले चीफ मिनिस्टर भी लाइव टेलीकास्ट में बोला है, 10,000 से 25,000, 25,000 से 1 लाख तक लेके जाएगा। तो ऐसा ही माफी हम लोग अभी अरुणोदय दे रहा है और हम लोग का काउंसिल का तरफ से भी स्कॉलरशिप हो या अलग-अलग अमाई स्कीम का हो, हम लोग दे रहा है। क्योंकि शुरू-शुरू में जब हम लोग अकाउंट खुला, तब हम लोग किस लिए खुला है? बीजेपी पार्टी, नरेंद्र मोदी जी आप लोग के लिए क्यों अकाउंट खुल के देता है? क्यों खुलना जरूरी है अकाउंट? क्योंकि आप लोग का पास में अकाउंट नहीं होगा, ये पैसा कैश देगा, कोई ऑफिसर खा देगा, कोई पॉलिटिकल लीडर आधा खा देगा। इसलिए दिसपुर से दिमा हासाओ पैसा भेजने वाला, जैसे पाइप से पानी आता, ऐसा माफी आप लोग का अकाउंट में पैसा घुस जाएगा। क्योंकि गवर्नमेंट का स्कीम इतना अच्छा अच्छा निकालता है, लेकिन आगे में हम लोग का गांव वाला लोग, हम लोग का गरीब आदमी लोग वोट डाल के चुनता है, लेकिन समय में, तकलीफ में सुविधा नहीं मिलता है। इसलिए हम लोग का नरेंद्र मोदी जी ने सबको अकाउंट खुला के आप लोग का हर पैसा स्कीम अकाउंट में ट्रांसफर किया जाता है। आप लोग देखिए, पीएम किसान हो, अरुणोदय हो, निजुत मोइना हो, महिला उद्यमिता का हो, हर स्कीम ये आप लोगों का स्कीम, आप लोगों का अकाउंट में पैसा घुसता है। आप लोग का पैसा कोई भी खा ना सके। तो इसीलिए आप लोग बीजेपी का सपोर्ट करना जरूरी है। अपना देश, अपना परिवार चलेगा होने से आप लोग कभी भी बीजेपी को नहीं छोड़ना है। बीजेपी ऐसा पार्टी है कि कोई जात, धर्म, परम को नहीं देख के हम लोग स्कीम देता, स्कीम भी लेता है। क्योंकि अभी यहाँ पे कितना भाई बहन लोग क्रिश्चियन भी होगा, हिंदू भी होगा, अलग धर्म भी हो सकता है, लेकिन इसमें हम लोग अरुणोदय मिल सकता कि नहीं सकता, वो गाइडलाइन में देखता है। ये गरीब है ना नहीं है, वही देख के हम लोग स्कीम देता है। लेकिन अपोजिशन पार्टी लोग बहुत अलग-अलग हम लोग का ऊपर में एलिगेशन लगाता है, इसमें आप लोग नहीं जाना है। फैसिलिटी अरुणोदय किसका पास, किसका सरकार में मिला और आने वाला दिन में और भी मिलना है, ये सब सोच के आप लोग आने वाला दिन में वोट चुनना है। इलेक्शन समय में आप लोग का मीठा मीठा बात आके बोलेगा, कोई धमकी देगा, कोई आप लोग का पैसा थोड़ा कुछ देगा, लेकिन ये सब में नहीं जाना है। आप लोग हर महीना में अरुणोदय 1250 मिलेगा, आप लोग का self help group का, महिला उद्यमिता का तरफ से पैसा मिलेगा, नौकरी मांगना मिलेगा, और हरंगाजाव एरिया अभी अच्छा हो रहा है और भी अच्छा होने के लिए बाकी है। तो आप लोग अच्छा होगा होने से बीजेपी को वोट मारना है। Skhala rajirao, gibin grao khe la mada mala slangma nangjaoya, Harangajao, Dima Hasao, khrip gadao khangphalangdu, oleba jini Harangajao khe, hathan khe, jaga khe, somaj khe, jaji khe baodada, ang langphalangma baodada se, jini ebo Harangajao ha ang phaiba, ar Harangajao ha najaban phaiba nisi baolaphure, skabo CM jahi, khrip jani district ha thangmane right bo dong, naisomane duty bo dong. Odebani khlaihi, dini ebo Harangajao khebo, malai nadi scheme maidu, Orunodoi nadi maidu, ulai maidu na maiya, bokhe ang naisomane phaiba, ode Harangajao ha jini Dima Hasao, jini constituency hari se, odebani eraha jing hamsi khlaihi, no raokha se raji raoma, raji raokha se somaj raoma, somaj raokha se Dima Hasao raoma. Boni hisab jang, jing khusi dangma bangbi kho, mamarao, babarao, odebani jing duha dangphalangdu, ebo dain 6 dain 7 jakha, to ebo dain 6 dain 7 habo, ang baini baini, ang riphiyaba sakri khebo riphalangkha, makhon yon skang rikha, magna ning ridu, ode gibin gibin, duha bo ar riphalangma kho, ode jini government ni scheme, bili Central niphrang rihadu, state niphrang rihadu, bokhe nisi mailama, ode lalama, nisi ringma nangdu. Boni khlaihi jini erani worker rao, jini BJP ni supporter rao, ode khrip bo, nisi bo, hamsi khusi dangrihi, jini nolaisarao khe gilim gasa ha, ghotona bipod dajathing, jaba ha mailaimane khlaihi, bokhe naisomane se ang dini phaiba, odebani gibin grao khe ang mada mala slangya kha. Skabo jini nisi bili Orunodoi maikha, ili ning danang danang bo maiphalangma, ode hausi gini maiyaba bo donglaphure kho, bokhe du phaiginyaba maisurimane, erani worker rao jing gabalai dada khusi dangma nangma, ode government ni scheme, government ni maiphai, him sining bangbi, bokhe jing lalaba ringma, ar nolaisarao ne, jing worker jayarao bo sirima nangdu. Odebani khlaihi Harangajao ni problem. Sgang ha lama main issue dongba, jini ebo highway, bo highway khebo jing maithai 2 kisa thaoya sion bisaning, blai balai jakha, ebo dain 2 ni bisaning jing blai rima, boni yona Harangajao ang sgang joban khalangyaba dong, erani student rao, erani jalai rao, era college phurima maiya jadu, college bo giri kho, odebani Haflong ha thangma phaimane college bus, jing Dima Hasao Autonomous Council niphrang rihama dao, mamarao, babarao. Boni lugu lugu ha, nisi duha jing, dini phaiba ha 40 minutes jang sophaiba. Duha lama blai sokha skhaning, 20 to 25 minute jang Haflong ha nisi solaphnang. Skhala jini thangma phaima subida, office ni khusi jathing, hospital ni khusi jathing, college ni khusi jathing, khrip jadi nisi subida jama. Ar boni yona jini Harangajao haphai ha ili meeting jamane jini hall giri, bokhebo hall khebo jing du phaiginyaba budget ha lama, ode nisini hospital, ode erani higher secondary lajakha, ebo khe jing hamsi khlaihi yawaidu thikhane, jini ebo Harangajao ni suliyarao ni basa bisik, ba suliyarao ni basa bisik, majangsi khlai dada donglai laphunang, jilai laphunang. Ode Harangajao haphai ha, him sining jing baolaima nangdu, danang susibo jing Harangajao ha dongma se, nini sa sik, uni khlai dada, jing era duha jini problem japhaikha, gibin gibin bo problem bangbi, bokhe jing khamlai dada, majangsi khlai dada, hathan khe baoyarao, jani basa bisik khe baoyarao, jani somaj khe maniyarao, nisi ang jang gabama nangma, ang Harangajao ha dongma ni ang thiya, nisini basa bisik, jini Dimasa ni basa bisik, danang susi, muluk tai sai dongdusi, dongmane khlai, jing bisar jama nangdu. Jini jing, puisa thusi thugin mayakhane, jini jing, herba khe khin dada, jing duha ulai dongmane somai niya. Narendra Modi dong, Himanta Biswa Sarma dong, Dima Hasao ang dong, odebani ebo hamba khusi ni khlai dada, hausi tebo khinma nangya, ode jing danang susi khe bao dada, jing khusi dangma nangdu. Jini erani, jini Harangajao ni, barji hamya khlaimane, barji hamya jadu, bajini subung phai dada, khusi khusi, longthai jathing, bongphang jathing, gibin jaokhrep thari, longkhrep thari khlaidu thikhade, yona, maithai 20 yona, maithai 50 yona, nini basa bisik, no dangmane jathing, nini dongma jimane ji jathing, jing musubo dora dukhu maiya thiyahi, gonangya khrip ha jing dukhu maiphanma se. Odebani jing nangbalai Dima Hasao ni khlaihi, jing dangma jima, ang harbani longthai khe bon khlaima, bo en, bo baothai ang thiya, jini Harangajao haphai ni, pura muluk ni haphai khe jing naisomane, Harangajao ni longthai khe rimane jing niya. Same ili ning Maibang habo skang ili jaba, jing Maibang gedebo, galao galao, Mahur dibu ni longthai khe jing khisa bon khlaiya, thikhabo jing bajini subung, Lumding ni, Lanka ni, langyaba khe bon khlaihi, jinini basa ya, orani jibo khisa hamdaokha Maibang sarai barai gedebo. Odeleini, erabo jing brabai Tripura, brabai Mizoram, brabai state ni khlai dada, jing Harangajao ni longthai khe duhalai sining phaiji, duhalai sining jing ri dongnu thikhade, jini maithai khon yona, jing duha ji dukhu jayaba de, mo siniya, maithai khon yona de, jing de, ar baohaba mainangya jing, ji khining duha brai ling si lingba, dana de bilei dukhu jalanang ho, bo khe jing baoma nangdu. Ang era longthai dangyarao, jiyarao khe against jaba niya, jing khali nisi dang ji, thikhabo jing bajini subung haphaiyarao khe jing mathoma nangdu mamarao babarao. Do, mathoma nangna nangya, bajini businessman gidi gidi yarao khe. Niya khade jing de amang jimang jama se mamarao babarao. Bo khe jing baoma nangdu, ang Harangajao khe maya nangman se thiba, hao sikhe hamin jaoya, jaya, Dima Hasao khe maya nangman thilaba. Jing era Harangajao sining soyaba da baolaphure, Dima Hasao ha sawmill sgang ha bondo, kom se kom maji ginlai sawmill dongba, bo khe jing ning bon khlaiba se, jini BJP government ning. Najabani, jing sgang phang ning bondo bongphang gidi gidi dongkhala, jinin basa ha, jing elaiba jini problem jayamu. Maibang habo, Haflong habo, khrip nolai nolai habo jini baini baini problem jalanglakha. Najabani thikhala, bongphang bo diba dubi, ar longthai khe la gaima thikhabo gaiphuyakho. Odebani ar longthai khe la saonang dongma nang nukho jing de. Odebani nisi khrip jing jang gaba, khrip jadi thik janang. Era dangyarao jiyarao, longthai ni dangyarao dang ji bera giri, Dima Hasao ni subung, Harangajao ni subung, ang mocho apoti giri. Khe baji mphang Poclain jang, crusher jang gidi gidi labuyaba khe de, nisi jing jang gaba, taglai mphang, bilei baji mphang phaidu, bo khe jing renewal crusher ne jing permission riyakha mamarao babarao, jini council gidi mphang. Odebani gibin grao khe ang bada mala thilayakha, nisi khrip majang si khlai dada, nisi du phaiginyaba ha MLA election ha nisi vote dolai, ode duhalai ning jini scheme, duhalai ning ang hatho hatho Harangajao ha ang phaiphalangma se, oleba Harangajao soro jongbo ang baini baini phone mailaidu, baini baini khobor mailaidu, ang asabo jalangdu, jini ila ili bili phaiba, nisi khrip BJP ha vote duha thikhane, jini Harangajao bo dinang, Dima Hasao bo dinang. Era phaiyarao si khrip bo BJP ha vote donang da nisi? Are, are, BJP ha vote doma, yao susan. ओ जी, यहाँ पे जितना लोग भी आया है, वो लोग आने वाला एमएलए में वोट डालने से हरंगाजाव में भी निकल जाएगा बीजेपी आराम से। सब लोग वोट मारेगा तो यहाँ में आने वाला लोग, जो जो लोग वोट मारेगा वो लोग हाथ खड़ा करो। सब लोग वोट नहीं मारेगा क्या? ठीक है। आप लोग वोट मारो, फैसिलिटी लेते रहो और समय में आप लोगों का क्या करना है, नहीं करना है, हम भी आते रहेगा। और आने वाला दिन में हम लोग का आसाम में बीजेपी का सरकार बनेगा, डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा जी का लीडरशिप में। और यहाँ पे भी हम लोग का सरकार है ही है 3 साल, इसमें हम लोग अच्छा से सरकार चला के जाएगा। और हम लोग जो कर रहा है आप लोग देख रहा है। ये बीच में हरंगाजाव में भी हम लोग टीचर में हो और अलग-अलग नौकरी में हो, हम लोग देते जाता है। और आप लोग ऐसा माफी हम लोग का साथ देके जाइए और आने वाला दिन में हरंगाजाव और भी अच्छा होगा, दिमा हासाओ में और भी अच्छा होगा। अभी बहुत सुविधा है, यूथ्स लोग आगे बढ़ने के लिए, यूथ्स लोग आगे जाने के लिए। फुटबॉल खेल के भी नौकरी मिल सकता है। अच्छा, आप लोग फिजिकल फिटनेस रहेगा, आसाम पुलिस में मिल सकता है। अच्छा पढ़ाई लिखाई करेगा, उनके लिए भी आसाम में नौकरी मेरिट बेसिस में मिलता है। दिमा हासाओ में भी टीचर में नौकरी मिलता है। ऐसे माफी सरकार हम लोग चला के जाता है। खाली यूथ लोगों को इलेक्शन में यूज कराएगा, दारू पिलाएगा, मस्त मस्ती कराएगा, ये बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है, ये बीजेपी का विचारधारा नहीं है। और बीजेपी का कार्यकर्ता, बीजेपी का सपोर्टर, कोई किसी का डरना जरूरी नहीं है, कोई किसी का धमकी से डरना भी जरूरी नहीं है और कोई किसी का धमकी देना भी जरूरी नहीं है। प्यार, माया और डेवलपमेंट लेके हम लोग वोट जीतता है और ऐसा माफी वोट जीतना है। इसलिए मैं ज्यादा कुछ नहीं बोल के छोटा सा वक्तव्य यहीं समाप्त करता हूँ। भारत माता की, भारत माता की! बीजेपी, बीजेपी! नरेंद्र मोदी जी, नरेंद्र मोदी जी! डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा जी, डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा जी! Harangajao constituency, Harangajao constituency! Thank you, juthai.